Otavalo informa. Casco Valenzuela uchilla llaktapi Otavalomanta municipio llankashka kan shuk hatun wasita, maypi chay llaktamanta mashikuna tantanakunata ushan paykuna imapapash minishtishkapi. Shinallata kay llankaypimi Otavalomanta municipio 48.117 dólar kullkikunata yanapashka kan kay ruraykunata paktachinkapak. Shinallatak kay llaktamanta mashikunapash minkakunawan yanapashka kan kay muskuykunata paktachishpa. Ima nishpaka ñukanchikpak tayta alcaldeta kunan kay wasi ñawpakpi ña pay obraguta tukuchishkamanta ña muyukupan, ñukanchikpak achitaytapash kapan, ñukanchikpak wasiguta shutichishka kapan. Shinallata agradecishka kapani kay directiva partemantapash kunan puncha kayachishkamanta, paypash ari nishpa shamushka kaymanta. Shinallata paykunapak kumpa katikkunatapash, institucionkunata shinallata alikachishpa kapani ñukanchik runa kawsayta ñawpaman apankapak. Alcaldía Otavalo. Cumplimos.